Eh, jo, Dio boi, lu à viodût. No, no, no. Dio boi. No, sâstu ce? Lui lu à dit là. Îr al Eurospar. Che al è un personaç. Dopo, ce sta un, jo. Tornant al discors de musiche, no? Mê fie stesse mi à dit, Dio boi, e je vignude indi, e jere a misignot a fieste, e je vignude indi San Denêl par fâ une balade cussì di là. Ma cun chê musiche che, e dîs, Dio boi, no si fâs nuie. E frute e à pôc, e à vincj agns, alore Dio boi, la musiche, di fâ naturâl come une volte. No mi tint, musiche che e je, Dio boi, no sai ce batarosse che e je, ma se un al à di lâ a une balade, se al à di tignî dongje la int, a met lis musichis pacadis ben a ducj. No un casin di musiche. E je robe moderne, sâstu. Ce robe che e je. Sta fieste e ruvine. Che e fâs sport? Alore, che lei mi fâs sport. Sere vai za une robe moderne. Mi ce l'à lì dentri. Mi ce l'à lì dentri. Viôt che dopo mandi sù. Mi ce l'à lì dentri. No, no, tiriti in bande. No, chi vuei, parcè che se no come la çuvite. Sbassant. Sì, sì, panetòn, sì, panetòn. A voi scjaldâ. Come fâs chê robe lì, come e jere fûr strade che lei A vuei scjaldât, chel Dio, alore, che al è salât trop. Salât, che schifo, salât la cosa. Che schifo, cussì. Alore scusavi. Bon, jo che savevi, se no puartavi un pôc di vin ancje jo. Ma no, cuant che e je robe che clamassi. Cuant che e je robe che clamassi. Cjale ce robe. Però savevi, une improvisade dentri cun me. Eh, une improvisade, va ben cussì. Va ben cussì. Eh? Tantis robis semplicis. No savevi lui, là di Perose bisugne su cjalote chi. Livio, se tu vignivis cu la machine come jo, ancje tu, Ferruccio, e dopo tornâ sù? Perfet. Esat, tornâ sù. No sai jo. Va ben, velu là. Ecco. Jo, Ferruccio, sì, cul pick-up, jo. Ce ben, ce biele copie. Prove sì, ce doi che o vin chi. Eh, ma scjaldâ il pan, nô di scjaldâ il pan. Al à dit, Livio, no. No, scjaldâ. Bon cul sec che dai mo. Crostin. No, bon. Sì, sì. Che schifo, sâstu cuant che la so servive? Dal 50, 60 tu la spetavis stes, sta riesco, sì. Alore, frode, invezit Jo, a son sardelis. sardelis, sardelis. Minimâl, jo. Metade e metude, trê discs. Brâf. Cun chei, sì, minimâl, sot il Ecco, e je une cosa in plui di nissun. Sì, provìn, il to vin lu provìn dal bot. E jere buine, Ivo, No mi fermi jo, su mo. Mangjâ ancje jo une. E chi no lei? Ne sa? Lui, ma tu no me la so. A son za savorîts. No, d'acordo. Parcè? Però, il pan, capìs. Dai, dai, là, là. Dai, no, Franco. Dai il plat, alore, Sente jù chi, sente jù chi. E se si cingli, Dio boi. Alore, al à reson Livio, al à reson, Franco, Dio boi. Al à reson. E se si cingli, al dîs Fabio, eh, Dio boi. Za che, za che le scane. Si vûl che dut, eh. Che o viôt dut, no? Cjape un ninin di pan, Franco, va. Tu viodarâs ce bon che al è il vin di Mario dopo. Che mo plui bon. E domandait a fuart. Dopo cosa mangjais, che si suie lì? A son olivis, ci vuole. Jo chest, jo cafè. Vonde cussì, Franco, eh, no mangjìn noaltris, par me al pò bastâ. Mario, baste cussì, eh. E par jo che viodêt ancje jo? Pure ci vuole, sì che super ok, certo? Scuse, Mario. Bevi jo. Dami il cambi. Però no di tant, zio boi. Però a son gruessis. Fuarte, sì, fuarte. No, no, no. Ah, sôl jo stes? Alore, brâf, eh. Se si met, altri che agriturisim che al podarès fâ. Ma ce vuelistu, ormai al è tant in Angolo cucina. Sì, cumò lu però un Esat. Cui sa ce che al paiarès Berlusconi vignî cun nô chi, eh? Berlusconi, cui sa ce che al paiarès par vignî cun nô. Sì, chescj vai par la nestre cjase. Un piron, doi pirons, trê. Diferenziade, cjarte, veri e chel lì. Dopo bisugne il bus, o rivi, Franco. Ben, la robe comestibile. L'impuartant al è il pan. Viodêt dal sac. Comestibil, ci cjan, lu mangjin lis bestiis. Ce robe, sigûr. Viôt ce robe di Mario. Se tu lassis cence lame che e passe ben la volp. Alore cussì la storie. Mo. Ivo. Puarte vie. Bûs mo, mi sai blanc. Cosa sa che ti ven vie, no, dopo? Âstu dit di picjâ? Sì, ce vite, ma lu sto, no? Ocjo, Franco. Diu boi. Grazie. Fasimi di chi. Ti ven vie cun chest vôs. Tororo di Mueç. Grazie. Tororo di Mueç, ti ai contât che. Tant, tant, tant. Lait vie. O dai, che canâl. Ven jù parcè che a dret. Un altri, un altri, disìn, jù a dret. E che plui curte parcè. Che vait jù chi a dret che al è un troi. Come tu nomenis? Mancul mâl, parcè che chi sin ducj di une certe etât, cui rive a vignî sù fin là sù, Diu bon. Al è un casin a rimpinâsi sù, Diu bon, sù par salî, no, Manlio? No rivìn, Diu bon, plui nô. Pensi che jo soi tant fuart, Diu bon, rivâ a sere, Diu bon, mate. No soi just. No va ben. Eri tal scûr, a mieç dal bosc, intun puest là, Diu boi. Si met dut al cjâf. Alore ai lavorât mieze zornade che altre dì a seâ lens, oh, radicâts par fâ un troi, no? E che altre sere, Diu bon, ma al è un troi che tu lu cjapis, che là, dal mûr, sot il mûr letât cussì, e va sù une scjalinade, no? Pensi che ognun se la sù par scjalinade, dopo si va sù fin parsore. E là sù parsore neanche molto da Madone. Ma soi rivât a nûf passadis îr sere. Eri scûr. Al mieç dal bosc. No soi tant, cosa capita altri. Però volevi fâlu. E lu ai fat. Franco, âstu cjalt, Franco? Sì? Bagnailu, bagnailu su la schene cuntun bot di aghe, viôt, va vie, va vie, bagne, comincia a... Di un peçot, la schene bagnât. Beh, met un peçot su la schene, vie, va. Tu fâs, tu fâs, jo masse robe che ai di preparâ. E la vite al toc ti no te passe subit, alore, Livia. Sì, ma solo... Jo pai. 20 euros? Diu boi, imagjine, boh, dopo ti viôt jo, te, Franco. 20 euros, dut ce che al à dit, cussì. Jo no rivi a finîlu. Une o domandi dôs, dutis lis cjotis, si lamase, bastave une. No, beh, dopo se no nd'ere avonde? Atent, atent. Alore, chi ven? Diu boi, aveve lu sparagn dal pes. Jo soi là, jo ai dit, ere Jenny, la fie di, no sai, la fie di coso. E tu cognossis il canâl? Invezit ben, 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 Ornella, Diu boi, il falegnam là. Cuâl falegnam. Ah, eri dal pes, eri. No, il pes al è sierât. Ah, sì. A mi lu àn fat, a mi lu àn tignût lì, a mi. Che di là che jo lu vuei, va, di puartâlu a cjase, ce vevi, là lu metevi dopo. Alore i ai dit, no, un pôc di glace ancje, lui che mi à metût la glace, il cjol sù sot, e che altre, partìs. Rive dal nome che la fâs parsore, no? E rivi in cjase. E ai dit, Dio porco. Ma mi pâr che, ma ce robe? Ma ce robe, Diu boi. E tornât indaûr. Diu boi, vevi dismenteât la cassele sot, Dio porco. Che miôr. Che a son dut saradele, no, boh, a mi, oh, mi àn fat un lavoron. Mi àn curât dut il pes ancje. Cioè, la saradele, e nome di butâ sù, che e je za curade, za gjavât il cjâf, gjavât dentri, za, ma no, za pronte. Ma no curave, Diu boi, mangjavi dut, Diu boi. Porca putana, no si mangjave cussì, no? Simo, gjavìn il cjâf. Ben rivâts, grazie de visite. Ma sì, soi rivât cumò, a l'improvîs. Alore, cumò la cjoli Paola, la cjoli Paola, cumò viodarês. Lei che no à premure. No vin premure, lin là cu la calme. Timps chi no son, no esistin, Diu. No esistin i timps. Prego, prego, vignît. Vês puartât robe, ma chi al è ogni ben di Diu, no vin di butâ vie robe, no vin di strassâle. No, se rimane a dut. Sta chi fin che nol è finît. Brave, Diu boi, probabilmentri sì. Dai, metît, dai che, metît, chi son taulis, metît che volês. Soreli. No tal soreli. Met lì, Cornelia, dai. Alore, Mustino. E Cogo la... Cogo. Finissial ancje sù il Cogo? Finìs ancje sù. Serio, auguri. Grazie. Che stai mai sort, gnost? Manuela. Jo di no, stupidile, eh? No, Federico, grandi, Manuela. Uno solo che aiuta. Emanuela. Chest al è Franco. Al è crot sot il cjoso lì. Ah, sì, beh, che si fâs me. Se no no vin di. Sì, sì, fâs me. Dute la dome curmane. Jo soi crot, tu ti, ma sêstu. Alore, ma se âs cjalt, metiti dongje. Voi cambiamo. No, no, voi che una macchina. Sempre, sempre, sempre. Ma sì, puntate. Cui isal? L'è stativo? No, no, no. Eh? Sono passati che il vino. Ma aghe? Sì. Ce vuelistu? Oh, ma dove la sala? Torne a partî la glesie da... Lei la sa, insomma, sì, no, ma jo chi... Sì, sì, no. No, nol è il câs di vignî cu lis machinis, no, a chi. Si sta ben che la cuiete, al è salvadi, nol è propit che sei che, no 'nd è ni bagno, ni aghe cjalde, ni telefono, ni lûs. Al è cussì, rustic, Diu bon. Ma za tu parla, al puest... Sì, vevi fat un piçul gazebo, no lu ai mai doprât, par vignî di gnot cuntun lampion, sentâsi sot di bessôl, pensâ, rifleti. Parcè che a la fin da fiere si è simpri di bessôl, capît? Tu puedis vê oms, tu puedis vê feminis, tu puedis vê bestiis, tu puedis vê television, tu puedis vê radio, si è simpri di bessôl. Alore jo ven ca di bessôl, mi disvistìs completamentri, mi met crot, Diu boi, par no vê nuie di intor, di cualsisei altre robe. Di estrani. Di estrani. E lì o pensi. Tu da solo con te stesso. Scolti i rumôrs, lis cialis. Ma al è miôr che no seti, parcè che sot cun chest crot, sù e jù, a disin, ma ce pierdial di viodi. Se une bestiate, che si mole jù par un riu di, e vuei altri ment. Ecco, cumò ai tabaiât avonde e che no ai bevût e no podarès bevi. E je la sô fieste, ma un siôr se nol sta atent, anzi, sâstu, Livio, se ti met une specie di cjadene ne cuarde, parcè che al è bon di fâ. Di lâ jù. Cun chê altre bire ta panze, a baste lâ jù par lavôr, capissistu? Alore, âstu une cuarde o ce, metile, che si tegni lì, no? Parcè che lui al pense di lâ jù, ma lì il bus, lì la selve, lì e je la roste. E je la selve, sì, sì, cussì a disin i vecjos, e je la selve. Bon, alore o met tal frigo. Âstu frigo, Diu, se tu âs puest. No, là vie, là vie, là vie. Bon, âstu puest là dentri? Al à di sei. No, ca. Là vie, là. Parcè che vegni te che tu capissis? Ce disial? No ven sù un altri. Parcè plui int e ven, e mancul, plui si spiete, mancul int e ven. Cun ce vegnial di fâ? Mandi. Mandi, jo ritornât, eh. Come rai di E vevi dit, chest al è il dentist. Dentist, che... E vevi dit cosa îr sere? Che al à scrit il libri? Ah, Cecon. Jere lì di fieste, no? E jere lì di fieste, che a lave cirint sô fie, la femine, no sai. Ah, bon, bon, bon. Ma che no son, la solite, no sarà nissun lì, po. Sì. Tapone, Dio, tapone, tapone. Mario! Ciao, ciao. Cussì in anticip? Sì. Son in lavôr alore. Però se la voi a cjatâ cun Masanini. Dut ben, Mario? Sì. Spete mo, ma chi dai chê robe chi. Alore, di dut che. Jo i crôt, ma nol è. Spete mo. Bondì. No cognòs nissun chi, cuasi. No si cognossìn però, no? Spete mo, chi dai chê robe, che met a fresc. Oh, è stât te ombrene, te sterpe. La che è Paola, no je Paola. Rive cumò cul Chico. Eh, Chico, tu sâs, alore Chico la moto, alore, dopo No, che al è vin, aghe minerâl, sai, Oh, magari è te ombrene, te sot sterpe. Un seglot di aghe frescje, nô sin. Oh. Livio, come paron di cjase, dai, dati une mosse. Dentri un riu di aghe. Sì, al è jo però, jo 3 chilometris. Alore, cemût stâtu? Ben, tu? Come al solit. No? Un paron di cjase nol è. Alore la formalitât. Met li vitis. No, jo i soi vignût a mangjâ, no a lavorâ. Paron di cjase, al è simpri rot. Eh, par fuarce. Al va e al ven. Mandi, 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 mandi. Ah, sì, che jo ben. Chest ancje no. Buine. Bisugne jessi salâs, acciughes. Jo vuei fâ bevi za, devi partî za cun che? Partî za cun che? E dopo chi reste. Tace? Tace? Viodêt che... Spete, spete. Ah, al è rivât, piçul, come un jo. Oh, ti fâs un che mi dâs, esemplâr. Parcè che al fâs grant. Eh, jo esemplâr, no? Parcè che al fâs grant. E là. Ce isal, nol è, nô lassìn ancje une robe a nô? Vina, ce isal? Mario, me? E Agnul dulà al è? Ma ce Agnul? Ma ce Agnul? E la sô machine. Alore vie, Dulà al è? torne dopo. Dome la machine di Agnul. E je la sô machine di Caro. E je la sô machine di Agnul, no je la machine di Al è chi, al è chi? Lu viôt jo dopo, parcè che... Beh, a son doi Mario. E vegni a cumbinâ cussì, Sì, doi, ce cazzo son doi? Dio bon, parcè Beh, Berto, Dio bon, lu met di doi, Berto, no? Berto. Ce ti aial dit? Sì, sì, cemût vadie? No, parcè che par fâ une robe ben fate, no? Eh, Berto, Berto, la storie di so cugnât, sâs? Eh, bon. E ce sintî. Ce jerie chê robe lì, dai. Insome. Di là. Di là dentri. Parcè che e je dute? Mangje, scuse. Dai, alore, cussì. Dai, dai, dut. No lu dâ cumò, eh, Cornelio? No, no, che chi no si mangje. Vere, mi racomandi, passât mi viodût nuie. Rino. Ah, sin tal bosc, dîs, oh, tranquilla, non c'è confusione, siamo solo fra anime, anime docili, dîs. Âtu capît? No, parcè che al jere lì. Anime in pena. Eh, esat, jo dîs, ciao. Eh, sint un pôc, sint un pôc, ma... Alore, che di dî, lu âstu sintût di Sandro? Sì, ma sâs che fameis a son pocjis, a son cussì. Tu âs fede, tu sarâs cun jo, son par ducj. Però bestiis, a saressin ducj. Eh, dut un circ. Sì, spete. Ce vûtu? Alore, al è dificil fâ cheste osservazion. Parcè? Ah, no, spete. Ma tu fede? No, ma ognun, ognun. Se tu âs fede, ce ti dîs che l'altri, offri l'altra guancia. Cemût isal il timp? Alore, no, no, Mario, no. Nol sarà mai jentrât. Comari, sin jo. Privade sô famee. Sta simpri là. Mario. Ah, za vignût. Alore, spieghe. Jo soi fat. E je altre paste di fâ? No, chi al è frit. Ah, fritto. Te che paniere là. Un altro piatto? No, lascio lì. Cemût provitu se il coso, butitu dentri un pesce? No, no, con la lingua. Ah, beh, allora. Ti dice, e dici mia madre. Ma pensi che mi pare a mi, no varès voe di dî, boh. Allora, in ebollizione. Ma, sai, si muove. Autoaccensione. Con 31 io ci ho, aspetta un ton. Se no, intanto. Poi io lo provo. Butto un. E se tu vuoi? Ah, va bene, perfetto, grazie. No, ma ecco, che butti via la fica. Se no. No. Niente? No, no. Eh, ma tu âs vueli, ja, ja. Ancje masse. No, no, va ben che al vûl vueli par fâ las robes. No. Ma sai che... Ah, bon, no 'nd âs plas. Sì, tu non ti immagini che caldo che fa. Aspetta, Alessandro, ti dico che... Gli americani che espatriano si ritrovano tutti quaggiù. Alle spalle una storia improbabile, sì, un amore che non conta più. E poi verso sera li vedi, tutti a caccia, una donna e via. E attraversano la notte a piedi per trovare la malinconia. E spendono più di una lacrima su un bicchiere di vino e di rum. E piangendo gli viene da ridere. Ballo anch'io se balli tu. Eh, sta tirant di Chico. Tire, tire, tire che si svei, a voi. Alessandro. Alessandro. Tire che si svei. Alessandro. Via del Campo c'è una graziosa. Occhi grandi, color, color di foglia. Se Tutta notte sta sulla soglia. Rende a tutti la stessa mano. Via del Campo c'è una bambina con le labbra color di giada, gli occhi grigi su. Non credevi che il paradiso fosse solo lì al primo piano. Ridi, se amore risponde. Il 74. Piangi forte. 75. Se non ti sente. Sì, sì, sì. Dai diamanti non nasce niente, dal letame nascono i fiori. Tu un piccolo ti salta che io. Eh? Il gjat! Probabile, un amore che non conta più. Come, come? E era in due con l'accendente. E poi verso sera li vedi tutti a caccia, una donna e via. E attraversano la notte a piedi per trovare la malinconia. E spendono più di una lacrima su un bicchiere di vino, di rum. E piangendo gli viene da ridere. Ballo anch'io che balli tu. Se tu capessi mio figlio, ci sarà. Io con le mani morte. Via poi, mi è passato anche lì, sì, ah, c'è via. 40 anni fa. Cheste sa che de miniere là, Roberto, chê dal emigrante. L'emigrante. Franco, chê dal emigrante, la sâstu? Cui? Che cjançon dal emigrante? Di cui? L'emigrante? Eh, dipent, con che la cjantava. No, no, Cantare Camerini? Camerini a mi plâs. A breve, no. No, no, no. Orgasmo, organizzazione rivoluzionaria per il godimento dell'azione spontanea è il migliore orizzonte. Viene il gelato metropolitano. No, non viene. Banana, fragola, limone, arcobaleno, crema gelato, tutti frutti, stracciatella col biscotto, panna in coppa con zuccotto, fior di latte clandestino, un bel colo con pistacchi, con zucchini e torroncini, papaya deflagrante, con veramente alla caverna, al caffè non è finito. Orgasmo, organizzazione rivoluzionaria per il godimento. Pesca, albicocca, ananas e spontanea è il migliore orizzonte. Lasciamo fuoco l'altro al gelato. Il gelato metropolitano. Eh, no, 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 a mi mi fâs paranoia. Gelatos, no, ma che mi plâs a mi? Camerini. So, ancje putane impestade. E dopo mi sai, Se no stâi ben atent, bisogna la guardia, la regla, il playback. Dietro, se so parlare, dietro. Io non lo riesco a fare. Uno come me che può fare di più. Farò come vuoi tu, come vuole lei. Ecco lui. Sarò io il servitore di due padroni. Ho servito già tanti, servirò anche te. Ho amato già tanti, amerò anche te. Io. Io per te Ma sono stato insieme, Un elettrodomestico si usa, si lassa e si accende, si spegne. Camerini, si sta viodint alore che si inacuarç che al sunava in play, al cjantava in playback. Ma scherzistu? No, ma i timps, e boh, boh, ti ài za dite, dut pensavi sta cotolotto. Sette cotolotti. Eh, via poi. Noi viaggiavamo già, tic, tic, tac, tac. Senta che siete. Un ristorante ci sta, no, mangiamo, sono andati, Guarda che sono scolato. si va dentri, mangjâ, inverosimil. Intant là vie mangjin simpri tart, no? No, a 11 e mieze. L'altre che mangjin. Noaltris si use a 6, 6. Livio, dopo il fat che bisugne, volarìn bevi il cafè da l'altre part, tal altri locâl. Da l'altre part. No, niente. Ah, jo soi stât a tombolâ. Da l'altre part. Strissìn dal locâl come un mat. Alore, i butavi jo il cafè. Alore âstu contât che poesie che e je bielissime, eh? Paola, par plasê, volarès recitâ la poesie, Franco. Si volarès che Franco al contàs. No, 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 io non so poesie. Era così a Barceloneta, sai, a Barcellona, così nel ristorante, zitto che era, si va in bagno. No, no, sono sei. Era Val? Era Val, era Val. Dormivi a Val. Non lavoravo per niente. Tirate, chiuso. E allora ha raccontato questa poesia. Contele. Ecco, oh, il furlan. Ma ti studia il furlan? Sì. Franco, finisce. Franco, senti la poesia di Franco? Dai. Non scivolare dalla... Allora, l'Arzino, allora, è un affluente del Tiliment. Uno dei più grandi. No, Franco. Spieghi un momento, c'è qualche dubbio. L'antefatto, dai. Allora, intun clap d'Arzin e jere poiade la parussule che volevi cjapâ. E il sen sul clas e il culusin, ancjemò blanc di pudôr. Pui dongje un libri, e mi ricuardi nome il colôr, vert muscli come i siei voi. No soi stât vilan, l'ai cjolte cun dolcece. Jo i cjacaravi di aghe, e mi rispuindeve di buere. Bravo Franco! Bravo! Allora chi? Allora chi? Sono stati a... San Laurinç, ricordo. No, e dopo al à vinçût un trentin. Io poi, che va? Butta giù, butta giù la parete. Prendi il cartone, cosa chiamava la parete? E allora non sono da sola ora. Yes. Via, vai. Livio, guarda. E poi mi porta a casa, fa un peso. Hai la grande persona. Dammi la mano. Fate niente. Nani, io non ho colami, eh. Cornelia, tornais? Sì, no, ma il mischiatino. Non è che se non avete altre idee. Dopo facciamo il cinema all'aperto. Mario! Mario! Come vuole quel che ha ragione? Come vuole quel che... Eccoci qua. Ciao Mario. Sì, sì, vedi, sì, vedi. Io posso? Mario! Mario! Dammi la mano. Mario! Dammi la mano. Che lei ha il telefono, Mario? Telefono. Fate finire lì. È vero, sì. Dai, che arriva dipendenza. Jo dentri parcè che tocje. Livio, bisugne stâ al pas. Jo ven sot lì. Sì, dopo, dopo. Ven sot lì. Cornelia, l'ho messo io la macchina, no? No, grazie di tutto. Barbara. Barbara. Ma chi è il Rosetto? È il tuo amico cosa? Remo. Remo, una classica. Avevi parlato. Che ti risponderei? Dio, boh, è stata una serie. All'inizio. Sì. Grazie. Grazie. Calamari. Sì, ma sta tre ore, tutta la partita, io ogni tanto giù. Eh, no. Senti il carico. Sì, sì. Allora salta bene, io arrivo, arrivo. Se no, allora mi sono un po'... Nell'arco dei mesi, i suppleati, i giù, insomma. Cioè, il giù, il giù da schiatti scorre. Sì, a prova, aspettavi che ora che... A Varese sei. Ma lassù, poi la vedo dopo c'è otto. A me non ne vedo più. Però no la ai mai cjapade. Però tu, a Carpopari, pericoloso. Mica sta con te il ponte. Allora, oh, ci vedi, fino all'altro, fino alla vegna. Al zuie simpri cuntune man. Se no è Indiana Jones. Ma lôr a àn pierdût la partide in partence. Sì, sì, sì. Di tresiet, di briscule, cuant che tu contis i ponts, tu âs pierdût za il 20%. Sì, sì, sì. Ah, Berzolato al è come un palotolîr. Come un palotolîr, po la si alce. Sì, sì, sì. Ma conta l'ultimo. Sì, sì. Osti, allora Romano sempre. Ma conta la schiena. Osti, che scolno. Sempre. Sì, sì. E Rino, e Rino Peverossi, eh? Era vero. Io, come un po'... Allora, ieri, cosa c'è finito? Allora, attento. Allora, dichiaro, dichiaro. Ehi, allora, dichiaro. Hai detto il Lugino, un cannone classe che ha fatto piano per... Come chi? No, ha detto che noi facciamo quattro raggi di briscule, no? E Rino non si ne pigliava i quattro assi, e lui non si ne accorge. Rino, Rino, io. La domanda è a Verzolato. Io non so se io e Verzolato. E anche tu 4-0. Il fat al è che tant mai jo i lavoravi e... Solo il profumo. No me la crodevi. No, nancje di lunis, parcè che Romano al è viert. Alore, vierzi? No, però se domani, eh. Alore, no, alore, il 9 di dicembre di lunis. No, Diana, Angela! Sì, e alore lunis, e martars. Dai da lei allora, no, dai, dai da lei. Ah, las chiosoles, las consonantes. Las vocales son A, E, I, O, U. No, dai, no, dai, dai, dai. Alore, spiete, spiete, ce salte fûr, salte fûr. Addirittura di Finnes. La storia, eh? Hai questa, là che volevi dire io, un'altra parte. Alessandro, scolte cheste. Ma ben fûr la cjandele. Eh, jo, che da cjandele. Lui, cheste e comence cu la sô poesie, cu la sô cerimonie. Me l'à estrate a sorte, la cjandele e puartarà fortune. La cjandele mi è rivade a mi, e robe come dentri. È vero che... E la finisce. Forse ha evitato un danno maggiore. Brava! Io, guarda, si smette di lavorare! Chissà che cosa porterà. Ah, no, è che per lui, eh? Ma sei morto. Io lavoro per un cambio. Si smette. Ma non sai se bucare io come le chiavi, vero? Ma i cugini, ma i cugini. Chi avrà candela? Che non... No, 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 si ne svie, dove si ne svie? Io, te, Enzo? Tornasla. Tornasla. A mangiare. Enzo l'ha detto sempre, tipo, ma non me lo puoi fare. Romano e Rossana. Eh, sì, non me lo puoi fare così, mi vedrai sempre. Ma così io, oh. Sì, ma sa, lo diceva Enzo. Ma Enzo al è muart l'an dopo. Ah, ben, ben, fantastic. Enzo al è muart l'an dopo, 2006. Enzo al è muart tal 2006. Novembre, oh. 2006. 8 dicembre 2006 ero in mezzo di schiera, ma chê con Enzo. E dopo lì non male, no, vie, boh. Livio, Giovanni, dai. Vuoi un po'? Dio boh, ma c'è, ero in queste schine, no? Ma c'è un... Franco, Franco, non ti piace l'anguria? No, non mangi frutta. No, tranquillo. Grazie. Un poco, ti mangi l'anguria, magari ti... No, è vero, oh, tanto, tanto. Nessuno ha bevuto birra? Eh? Chi alzi la mano che ha bevuto la birra? Dove so quella birra? Ti controlli tu bevi, se pensami tu. Conduce per lavorare. Signor Molinaro? Oh, la carbonele? E po son i sacs. Intesi. Cussì, di prendi, Franco, parcè che... Di prendi jo, alore. Doi sacs di carbonele? Pensi, sì. Eh, buona, buona per il futuro. Sì, è buono. Di Aldo Prada, ma... Eh no, si sa, son i modons di vie, par fâ, par fâ. E dopo? Son i modons, par fâ mangjâ, al finâl. Però. Cos'è? Cuâl è? Che la bandine? Alore, Dai. Solo mi hai fatto vedere che tu sei contento, a parte... A la fin, eh beh, chê a la fin, lì a la part. Anche che aveva... C'è qualche crodetto. Però anche lui aveva la droga. Aia! Sì. Aveva la droga, sta sacchetta. Ma no, la droga è plena. Prima l'hai ambientata in tutte le storie vere. Luca, l'hai fatto in aeroporto, in Turchia. Ma dai tempi, dai tempi. No, mai 70. Poi, io boh, 40 anni fa. Ma parcè, Franco, no viodi che fâs mâl la nestre vite, che la sedi film, sedi television? La nestre vite, no la television. Avonde il film, tu mi âs robe sbale. No, cjape in man la tô vite, a une certe etât. Avonde chei film, che ricuardin che al è antîc. Ah, allora com'è la canzone? Benvenuto raggio di sole, in questa terra di terra e sassi, tra questi libri bianchi come la neve, sopra il... Ah, sa però, questa pioggia, a questa distrazione, a questo carnevale. Benvenuto, figlio di nessuno, in questo paese. Ma son, son al fresc, ben, graciis. Eh, però se no, vedi, invece ormai si è scongelato come duro. Cosa fare? Dopo appena che... Domani, domani o dopo. Eh, a la fa par il calo. Eh? A la fa par dute la vite. Già di pezzi. Un'altra. Musino. Vabbè, già di pezzi, giusto? Quasi un pezzo, no? Canta il porco. Ah, via. Il migliore è stata. Senti che mo io ti faccio poi. Siamo sempre alla... Io sono morto, ma Alore jo sabide sere o pensi che dovrei. Anche io mi No, sì, dopo La musica è finita, gli amici se ne vanno. Preghiera, dormire, sui strati. Io penso che... Ma ora non me la dormire noi, le diamo. Andate a dormire. Qui c'è sti mezzi, ok? Perché lo so presente. Alla portata una tappettina. Era una perlina. No, eh, ci cade la sua parte. Ài di fâle jo? Ma però, sì, sì. Dico che dopo ci sei dove sei là? Italo, no podevis bevi po! Quanto onde! Dio Crist! Alisà! Sì, sì, un... Ore di durmî. Jo o soi tornât, ma ben, che volentîr, ti ringrazi. Puartât cjariesis. Ti fâs ben. Eh, Livio, Livio al bevarà altri. Va ben. Po benvignût. Cosa serio? Jo mi butavi cualchi îr, come durmî. Eh, sei scanât. Comunque si sta ben chi. Sì. Dai, avanti ben, dai. Allora un chiato, sta porta a chiesa, allora un chiato per mio. Angelo! Un pôc, un pôc. Caliente par cusine, nie par camin, si van nie. Jo doman o stoi decidint. Se da la mê jo... Sì, no. Ma par cusine nol è pussibil caliente, parcè se jo no ten in cusine, a cjase cumò. Ven là, met a puest. Fermo lì, fermo lì. Vabbè, alore mi tocje, che mi si Al cuore triste, che non ti dice una parola. Ài di butâ sù. Ma no, nol è nissun probleme. Po, po fevele di là. Che... Porco sei. Cosa puartâ a me fin a dopo, che si inculi lui e la Svuizare. Tanto quello che la portare. Che bravo. Sì, chiaramente, no volevi. No, ma tu vâs jù sù, se vegnis un cafè in place. No, va ben. Ti plâs? Dopo che ài di passâ adesso? Sì, nol è un probleme.